de Cristo, bila baikra. Al sut ra laikula maikisna naiwa daikara, mihta malki simi pika preska ani anira wan walisma sa kaka, laikula kum bris. Laikula tara kum blikiwan sa un wahmika nani grupo de Jóvenes de Cristo Nicaragua tanira. Bara, bara sa wahma ailal bara sa Dawan lawana aiwani sa, aunque Dawan lawana aiwanras kabia sin, wel, Dawan ba talento pain kum yaban sa. Wel, al sut ra mihta malki simi pika preska, naiwa manra maiwi wan sa, man lawana brisma publicar munaia want sma, pero nu apia sma nahki daukaia sapa, wel, wan numerka bara ups munhta nara swiaisna, munhta bara pliks bahara swiaisna. Baha ba ispel bila kat caja de comentarios, bara pliks bahara numerki swiaisna, baha brihki man ai ulbaia sip sma para que yawan wan aisan kabia nahki natkara publicar munaia. Wahma nani sut aras sma, wahma tiara lawana paski nani uplika sut ra, música instrumentoka puli uplika sut ra laikula tara bris naiwa daikara. Dawan yamni mai munan kabia man pamalikam bilara. Wel, ani anira kama sin, Dawan yamnika man nani pura munan kabia. Al sut ra mihta malki simi pika preska, wel, video walara aisikamna sika man dukiam.